آل مکران شہید مسلم جان رند اینڈ شہید بوہیر جان آسکانی ءِ ناک آؤٹ میموریل فٹبال ٹورنامنٹ تمپ 2021 ءَ بوہگا انت، من جانب یوتھ فٹبال ایسوسیشن نیمگا۔ ولے چاروکاں، شما گندگا ئے، ما اتکگیں مرچی تمپ ءِ ادا گراؤنڈ ءَ موجود ایں۔ تمپ ءِ گراؤنڈ ءَ مرچی بوہگا ایں آل مکران فٹبال ٹورنامنٹ ءِ کہ ایشی ءِ آرگنائزر تمپ یوتھ فیڈریشن ءَ ایر کتا۔ شہید مسلم و شہید بوہیر ءِ نام سرا بوہگا ایں۔ انو مئے مہمان خاص اتکگاں، تو ادا آیانی کھلاڑیانی گوما آیانی تعارف بوہگا ایں۔ واجہ محمد خان گچکی دیما ایں و میجر فیصل آئی ءِ رندا ایں و نائب تحصیلدار عابد صاحب آئی ءِ رندا ایں۔ و دگہ، اے دگہ مہمان شما گندگا ئے، اے چیف امداد بگٹی صاحب، رحیم ملک میرو صاحب، امین قریش صاحب و اے دگہ واجہیں مردماں شما گندگا ئے موجود ایں۔ مارا باز خوشی بوگا ایں کہ مرچی تمپ ءِ وڑیں جاگہ یا ہی وڑیں یک پروگرامے ما گندگا۔ فٹبال ایر بوگا ایں تو آئی ءَ کک کننت، مرچیگیں باقاعدہ میچ ءِ ابتدا بی۔ آل مکران شہید مسلم جان اینڈ بوہیر جان آسکانی ءِ ناما کہ ای ٹورنامنٹ آل مکران ٹورنامنٹ ایر کنگ بوتا، یوتھ فیڈریشن تمپ ءِ و مئے مہمان خاصا شاٹ جت و مرچیگیں مئے اے ٹورنامنٹ ءِ باقاعدہ افتتاح کو۔ آل مکران شہید مسلم جان رند اینڈ شہید بوہیر جان آسکانی ءِ ناما ناک آؤٹ میموریل فٹبال ٹورنامنٹ تمپ 2020-21 بوگا ایں کہ من جانب یوتھ فٹبال ایسوسیشن تمپ نیمگا بوہگا ایں کہ ایشی ءِ یوتھ فٹبال ایسوسیشن تمپ ءِ صدر رحیم ملک میرو ایشی ءِ سربراہی ءَ کنگا ایں۔ اے شارک تربت ءِ ٹیم ات کہ ایشی ءِ گوما نوں مند گوک ءِ ٹیم ءِ گوما مہمانانی فوٹو سیشن بیت۔ بڑا آل مکران ٹورنامنٹ منعقد کیا ہے، میں دل کی گہرائیوں سے ان کا مشکور و ممنون ہوں۔ واجہ محمد خان گچکی صاحب ءَ ما یک و دو جست کنیں۔ واجہ پیش پیسرا شمارا مبارک بی بی کہ تحصیل تمپ ءِ وڑیں جاگہ ءَ شما آل مکران فٹبال ٹورنامنٹ ایر کتا و باقی باز وشیں گپے، ایشی ءَ چہ سر شمئے خاص کر اے مزنیں مردم کہ ادا اتکگے باز وشیں گپے۔ شما چی اندازہ تک اے کسانیناں کہ اے ٹورنامنٹ ایر کتا شما آیانی ہمراہداری ءَ کنگا، چی اندازہ تک شما آیانی ہمراہداری ءَ کنگا ئے؟ تئی باز مہربانی کہ تو اتکگے مارا جست پرس کنگا ئے۔ باز مہربانی شمئے۔ ما و شمئے شکریہ ادا کنیں کہ شما اے چیزیں پروگرام ءَ کائے دلچسپی زورے۔ اے ڈولیں پروگرام باید ہر وقت ءَ بہ بنت، ہر جاگہ ءَ بہ بنت۔ اے شریں چیزے نہ، مردماں میل جول بی، یکجاہی بی، اتفاقی بی، نزدیکی بی، اے چوشیں چیزانی توکا بایدیں ما مخلوق درست ایشی ءِ توکا ہمراہداری بکنیں۔ ما مرچی اتکیں تمپ ءَ، ادا آل مکران فٹبال ٹورنامنٹ ءِ ابتدائی لیبیں بوہگا ایں۔ اے مرچی تربت با مقابلہ ءَ مند آں۔ ما وتی ریفریاں مرچی جو کمو جست پرس کنگا ایں۔ سر تو مرچی ادا تمپ ءَ اتکگے، میچ ءِ ابتدائی مرچی ٹورنامنٹ ءِ میچ بوہگا ایں۔ تو انگت تک یعنی ریفری ءَ ترا جرسی گورا انگت تک تمپ ءَ منی خیال ءَ آل مکران ٹورنامنٹ بوتگ نہ بوتگ، من وت سرپدی منا زانتکاری نیست ایں۔ اے ادا تو چچو اے وڑیں آل مکران بوتگاں یا دگہ ڈسٹرکٹ وائز تو چچو ٹورنامنٹ یعنی ریفری کردار ادا کتگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اولی گپ ہمیش کہ ما ریفریاں و انٹرویو اے وڑیں چیز الاؤڈ نہ، بلے من تئی ہما خاطرا اے گپ ہمیش جب تک منی خیال ہے 2002 یا 2001 ءَ یک ٹورنامنٹ بوتگ، آ بھی لوکل ما وت ادا میچ کتا۔ اور شاید بلکیں 2002 ءَ آل مکرانی ہم بوتا یکے۔ چونکہ من گوشیں من وت میچ نہ کتگ گوں، بلے خیر باز وشیں علاقہ ہے، ما ادا پیدا اتکاں، ادا عوام گنداں، ٹیماں بھی گندگا ہاں۔ ماشاءاللہ زبردست، کراؤڈ بھی باز زبردست، باز مہمان نوازی اور عزت اور فٹبال دوستی ہم باز است انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ما ہر وقت اے وڑے ایونٹ با، انشاءاللہ اگاں مارا انوائٹ کناں، ما انشاءاللہ ہر وقت حاضر ہیں فٹبال واسطہ۔ اور ما آئندہ ہم امید کناں اور ما اے ہم ٹورنامنٹ ءَ گنداں کہ باز وشیں زبردستیں یک سسٹم ہے، یک شب بنائینتا اور ہر چیز برابر اوکے۔ بس تنا اشان تعاون کنگی، بس اشان تعاون بکناں، اے مستریں ٹورنامنٹ خود خود کناں۔ شمئے انتظامیہ نیمگا چی اندازہ تک شما اے گونڈلاں سپورٹ کنگا ئے؟ ہر چی مئے وس واک بہ بیت انشاءاللہ مئے سپورٹ ہستیں اور بیت انشاءاللہ۔ آئے دومی ہمیش کہ ہمیں ایک اسپورٹس ءِ کسے زر کہ ہستا۔ تو تربت ءَ کہاں ادا و کلب کسے ہستا ممبر آنا، تو گیش کوشش کنگ بی کہ ہمیں زراں ادا برسینا تمپ ءَ یا کہ مند ءَ ہمیں کلب زانا بدیاں تے۔ گڑا بلکنا اے کسے متواتر ایشی را ہمیں ورنا اے یوتھ کسے فٹبال ءَ کہ دگہ گوازیاں اشانا برجا بداراں۔ بلے چاروکاں، ما اتکگیں ادا شیخ صاحب ءِ کرا۔ شیخ صاحب، ما تئی تعریف باز اش کتا کہ تو اسپورٹ ءِ حوالہ باز جوانیں وڑیا کار کنگا ئے۔ او، اول سرا من توجیل نیوز ءِ منت گری کہ آئی ءَ منی کرا اتکا و من آئی فٹبال ءِ بابت ءَ یا اسپورٹ ءِ بابت ءَ جست کنگا ایں۔ او اسپورٹ بچار انچی لیبے کہ انچی چیزے کہ انسان ءِ فٹ بوگ ءِ یعنی سبب اے۔ او یک اگاں مریضے بہ بی، یا شوگر ءِ مریض بی، یا واکے بکن یا تو لیبی چیزے بکن، آئی ءَ فائدہ مند اے۔ او ایشی ءَ چہ ہٹ کے یعنی ما فٹبال ءَ ماشاءاللہ شمئے علاقہ تمپ ءَ ما مند ءَ بی شتگوں، گومازی ءَ بی شتگوں۔ و ما اے فٹبال ءَ برال شریں وڑی ءَ گندیں، ادے عوام، ادے پلیئر سکیں یعنی فٹبال دوستاں و اسپورٹ دوستیں مردماں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما وت ڈسٹرکٹ فٹبال ایسوسیئیشن ءَ چہ تعلق دار ایں۔ مئے کار ہمیش ایں کہ ما ادے نوجواناں ءَ انٹرٹین بکنائینیں اور ادے نوجوانانی ٹیلنٹ ءَ را دیما ببریں۔ مئے مقصد صرف اور صرف فٹبال نہ ایں، بلکہ مارا وتی علاقہ ءِ منشیات ءِ خلاف ءَ یک جہدے ما فٹبال ءِ حوالہ شروع کتا وتی ڈسٹرکٹ ءِ توکا۔ مئے باز وشی ءِ گپے کہ مرچی مئے یک تحصیل یا مکران ڈویژن ٹورنامنٹے انعقاد کتا۔ ما ہمے توقع داریں کہ آئندہ ہم مئے ہر علاقہ، مئے چاہے تحصیل دشت بہ بی، تحصیل بلیدہ بہ بی، تحصیل ہوشاب بہ بی یا تربت سٹی بہ بی، ہر وقت ءَ ادا فٹبالانی ٹورنامنٹ بہ باں، مئے مردم انٹرٹین بزوراں، پرچا کہ جب تک گراؤنڈ آباد نہ باں تو مئے اسپتال آباد باں۔ ما گراؤنڈاں ہم ہمے واسطہ آباد کنیں کہ مارا نوجوانیں قیادت برسی۔ خطرہ بوتکا، خطرہ بوتکا، خطرہ بوتکا۔ اللہ! بیڈ لک، بیڈ لک، بیڈ لک۔ اے بات کہ تئی گول نہ بوتو، کجا وہ کابل ءَ پتہ۔ ما اتکگیں تربت ٹیم ءِ حسین جان ءِ کرا۔ سر، تو ادا اتکگے چی انداز، یعنی تو پیسر اتکگے لیب کتا یا تئی پس چکریں کہ تحصیل تمپ ءَ تو اتکگے؟ منی انو پس چکرے ما تمپا من اتکو لیبے واسطہ۔ از چکر رگم اتکو بلے لیبے واسطہ اولی چکرے ما اتکو تمپا قدم ایر کتا گراؤنڈا۔ سر دے ٹورنامنٹ انت، ساریا شما ادا ٹورنامنٹ کتگا و باقی انو میں گندگا پدا ای ٹورنامنٹ وڑیا بوگا، ایک کشو کر رہا کہ بازار ہستاں تحصیل تمپے۔ شما اے وڑی پلاننگ ہستن کہ آوکیں ودا کہ ای اسپورٹ کا دیما ببرے؟ اے اسپورٹ ءِ دیم ءَ ہمیش ایں، خاص کر نوجوانانی واسطہ و درستانی واسطہ انٹرٹینمنٹ باز شریں چیزے۔ ایشی ءِ بوگ ءَ چہ وجہ ءَ تو چہ باقی سماجی برائیاں چہ دور بئے، سرپد اسپورٹ باز ضروری چیزے۔ جسمانی ہم نشو و نما ءِ واسطہ تئی کلام باز زبردست ایں اور باقی علاقائی صورت ہم کھیل و کودی زبردستیں چیزے، شہ من کر ہر انسان اپریشیٹ کنگ لوٹی۔ سر، تئی خیال ءَ اے کالے رحیم ءِ کاریں یا نہ؟ اش تحصیل تمپ ءِ درستیں مردمانی کاریں کہ ما ہمے واسطہ تچ و تاگ بکنیں یا ہمے تو زرانی نام کہ زرہ بیارن تمپا برسینا، زرہ وت کارن تمپا رسینا یا نہ؟ عوام ءَ چیزے کنگ لوٹی زرانی آرگ ءِ واسطہ؟ ہمیشہ زر ہم اش کہ آ مخلوقات کسے یقیناً اے و روگاں وقتاً وقتاً کسے۔ اے کلبز کسے ہستاں، تمپے دو کلب منی رجسٹر ایں۔ غالباً مندے ہم رجسٹر باں۔ تو اے بچہ زاگا زار علاقہ کلبز ہستے تو بعد دیگ بہ بنا۔ نو ایشی ہے کسے دگہ کوکار ساواتی ہو دگہ احتجاجی ولا لوٹے۔ اے زار شانا کسے ہمیں حقاں گونڈونی ہندیگ بہ بنا آگا ہستا۔ واقعی ما سرپدہ کہ ہستاں۔ مئے لوکل گورنمنٹ ءِ چیف واجہ بگٹی صاحب ءَ یک دو جست کنگ لوٹیں۔ واجہ، اے مرچی ٹورنمنٹ بوگا، انتظامیہ پیسر ہم ٹورنمنٹ کتگا، تئی خاص کر لوکل گورنمنٹ چی اندازہ تک اے ٹورنمنٹ ءَ سپورٹ کنگا؟ ما واجہ انشاءاللہ ہرچ پیمیں تعاون و مدد بی ما گوں آہاں سپورٹ کت، ساری ہم کتا و انگا کناں گوں۔ مئے کوشش ہمیش کہ ورنائیں نوجوان کہ انو دیما کاں فٹبال و ایدے آدگہ کناں، اچھا دگہ گندکاری ہم بچاں۔ اور مئے کوشش ہمیش کہ انچو کہ مستریں مردم ہم کستریں نامی صحت و واضح بکنم کہ گیشتر اسپورٹس وغیرہ توکا بیاں تاکہ دگہ گندکاری ءَ مرو ہم چہ منشیات و چاہیری آدگہ نالتے تھے بے بچوں۔ اور مئے باقی ہر پیمیں مدد و تعاونی بی ما ہنی گما کناں انشاءاللہ۔ رحیم صاحب، پیسرا من ترا مبارکباد دیں کہ ترا مبارک بہ بی کہ تو شی جوانیں وڑی آل مکران ٹورنمنٹ ہما ٹیم تو ارادہ کتگا۔ تو کت و پیش داشت، خاص کر کار کنگ، یک کشیں دپی قصہ جنگ و یک کشیں ما کار کنگ، ہمیں سوتا باز باز ترا مبارک بہ بی۔ باقی ٹورنمنٹ ہے کہ تو ارادہ آ ٹیم با کتگا، ترا چی آڑو جنجال دیما ہتک؟ سجیناں چہ پیسر ما توجیل ٹیم ءِ شکریہ ادا کنیں کہ وقتاً پہ وقتاً ایوڑیں پروگرام کہ ما کنیں، آ کایاں مئے کمنٹساں گرنت و علاقیاں شائع کناں۔ اچھا، تئی دومی سوال کہ تو منا جست کت کہ یعنی ترا چی مشکلات پیش ات؟ مشکلات الحمدللہ چو خاصیں من دلا پیش نیتکا، چو کہ من یک انچیں مردمی آں، من کہ آ کارا کناں، من نہ گھبرائیناں۔ او باقی کمک پورے علاقہ عوام ء من گوما ہستیں۔ سر، تو اولی سردمے تمپا اتکگے، ماشاءاللہ، آل مکران ٹورنامنٹ ء پدا لیب آئے۔ تو تمپا لیب، تربتا لیب کتا، شاید تو برز سطح ہم شتگے لیب کتا۔ تو تحصیل تمپا اسپورٹ ء چی حوالہ گندگے، خاص کر تماشائی ء؟ تماشائی انو ما چارگاں تمپے وقت و حالاتانی ہرابی وجہ انو تمپا کے لیب بوگیں، باز زبردست لیب بوگیں، تماشائی بھی باز ہیں ماشاءاللہ۔ تمپا واللہ زبردست لیب چلگے انو۔ چہ پیسرا منی جندا شاں گوشتا پیسرا چیزی کلباں منی گا کتا لیبا ہانا گراؤنڈ ما دات کن لیب بکنے۔ ما ایشاں گوشتا، یکے واسطہ نہیں، اے تمپیں۔ شما باید درو اتفاق بے، یک جاگ بے، یک دگرے مدتا بکنے، کمکا بکنے، لیبے توکا، بغیر لیبے توکا، کاری بی، سازی بی، دوش بوان مدتا بکنے۔ بغیر مدتا و کمکا تنا یک ٹیمی کت نکان۔ تا تحصیل تمپ ء سطح تا چوشیں ٹیم ہستاں کہ تو آیاں چی مطمئن ئے کہ آؤکیں وقت ء اے نام کاراں؟ من بچار نو شمئے کرے فٹبال و مئے کرے باز فرق ہے۔ شمئے کرے یعنی فٹبال ادا کلب وغیرہ نیست، ادا یعنی یوتھ اشاں گوشگ بی۔ او ڈسٹرکٹ یعنی ادا چی تحصیل توکا تمپ ء توکا صرف دو ٹیم کے رجسٹر مئے کرا ڈسٹرکٹ کیچا، یکی شہید اسماعیل تمپ ء او دومی ینگ اسٹار تمپ ء۔ بایدیں مزنیں علاقہ ایشی توکا بایدیں ہشت و دہ بایدیں فٹبال کلب بہ بی۔ بلے ادا یعنی لیب کنوک بازیں، پلیئر بازیں، بلے دیما کس آگے واسطہ تیار نہ۔ چوناں منی کوشش ہر وقت ہمے بوتا کہ چہ تمپاں، منداں، نظر آباد، گومازی ء چہ ہر علاقہ چہ دو دو یعنی کلب بایدیں تربت ء بے لیب بکن۔ لوٹے چی ایڈوائز دیگ علاقے نوجواناں خاص کر اسپورٹ حوالہ؟ تو من گوش اسپورٹ ہے کہ تو نزدیک کائے تو باقی علاقہ ہے توکا مطلب دگہ منشیات باقی دگہ سماجو، ہاں تو آلریڈی تو دور بے۔ اور ماشا ہرچی گیشاں چہ گیش بایدیں اسپورٹ ہے توکا آ وتارا بیا ہاں۔ اور مخلوقات علاقہ نوٹیبلانی آنی ہم ذمہ داری، مئے ہز انتظامی سربراہ، تو سربراہ شٹ کہ من علاقہ وقت پردیاں چکیاں۔ منی ہم ذاتی صورت بغیر انتظامی افسر منی فرض بی کہ من آہانا کناں ہرچی منی وس واک ذاتی صورت بی انشاءاللہ منی سپورٹ و مدد آہاں حاصل بی۔ سر، اے مرچی تو ادا اتکگ ئے، فٹبال ء حوالہ گندگ ء ئے۔ آؤکیں ٹیم ء تو تحصیل تمپ بہ بے، دگہ بازار بہ باں، تو فٹبال ء حوالہ بہ بے یا کہ ایجوکیشن ء حوالہ بہ بے، تو چی اندازہ تک تحصیل تمپ ء ایجوکیشن ء فٹبال یا کہ دگہ اسپورٹ ء حوالہ گندگ ء ئے؟ ایجوکیشن مئے واسطہ ضروری ایں، ہر اسپورٹس مین ء را بھی ایجوکیٹڈ بوگ لوٹی، اے وہ ضروری چیزے۔ بلے غیر نصابی تعلیم کہ اسپورٹس ایں، بایدیں ما اسپورٹس ء توکا ہم بار بزوریں۔ ہر یکے وتی حوالہ ء وتی قوم ء واسطہ خدمت بکن۔ ما فٹبال ء حوالہ ء وتی قوم ء خدمت ء کنگ ء ایں اور ما ادا کہ ہجوم ء گندگ ء اوں، ما گوشاں بایدیں ادا ہر وقت ء تحصیل ء حوالہ ٹورنامنٹ بایدیں بہ بنتیں، پرچا کہ اے مردم ادا دگہ ہچ انٹرٹینمنٹ نہیں۔ اگر ما ادا انٹرٹینمنٹ مہ کنیں تو مئے قوم منشیات ء نیمگ ء روتیں، مئے قوم ادا برائیں ماحول ء توکا کپی۔ ما وتی فٹبال ء حوالہ کہ مئے فیلڈ فٹبال ایں، ما فٹبال ء حوالہ وتی قوم ء خدمت ء کنگ ء ایں۔ فنڈنگ خاص کر ترا مردماں کتا یا ادارہاں کتا یا انتظامیہ کتا یا نہ وتی مدد وتی سنگتاں گوں بوتا؟ چونائی ء دراصل ء گپ اش، من یک گپے حقیقت گوشگ لوٹاں۔ من کہ ٹورنامنٹ ء ارادہ کتگ ء ڈی سی حسین جان تمپا اتک ہمدا مئے کرا۔ گڑا من ڈی سی حسین جان ء اے متعلقہ گپ جتگ ء گوں کہ ڈی سی صاحب، ما ادا یک آل مکران ٹورنامنٹے کنگا ایں۔ گڑا آئی ء گوشگ ہمیش کہ من انچیں مردم شوہاز کنگاں کہ اے وڑیں ٹورنامنٹے کت بکن۔ گڑا ما گوں مئے ایسوسی ایشن ایں ترا رستہ، گڑا ہمیشیں تو اگاں مارا چی تاوان کنے۔ گوشی کہ شیر جان، مئے کرا و تقریباً اسپورٹ ء زر نے۔ مارا یعنی ڈی سی صاحب ء نیمگا ہچ وڑیں تاوان نہ بیتا۔ خاص کر من شکریہ ادا کناں صادق صاحب ء اے سی تمپے کہ آئی ء مارا دلبڈی داتا، آئی ء گوشتا شما اے کارا بکنے، انشاءاللہ دگہ ترتیب ء ما شما مدد کمک ء کناں۔ دومی گپ، عوام ء گیشتریں مدد چہ سرکاری ادارہاں چہ گیشتریں عوام ء بوتا، مارا تاوان کتگ۔ بات کہ گڑا ترا چون لگے؟ باز زبردستیں علاقہ، باز زبردستیں۔ ادے گراؤنڈ، ادے انتظام؟ انتظام زبردستیں، گراؤنڈ زبردستیں، عوام زبردستیں، درست زبردستیں۔ ادے سرا شما گندگا اے نثار و نظراں پرنکے چلائینگاں، وتی جست و پرسا کنگا ایں۔ سر اے رہے یاد خاص کر فٹبال یوتھ فیڈریشن کہ اے ٹورنامنٹ ء کنگا ایں۔ شمے چی اندازہ تک اے ٹورنامنٹ ء حصہ ہستیں؟ گو شما چی اندازہ تک آئی ہمبرداری ء کنگا اے یا کتا؟ بچا، ہمیشہ کہ ہرچی کہ مئے دے مخلوقات دستا بی او چندہ ہی نا، او ایشی ء دیاگائیں۔ او ادا کستے مطلب میونسپل کمیٹی یا کسے تو پیسرا کہ جست کتگ، امداد صاحب، بگٹی صاحب، آ ہوں دیاگائیں، دگہ مخلوقات دیاگائیں۔ ما و زیادہ وتی کس کے مطابق کسے چیز دینی۔ حوصلہ افزائی تو ما کناگائیں۔ سر، پیسرا یک ٹورنمنٹ بوتا، فٹبال انوں بوگائیں۔ باقی تمپے توکا والی بال ہم استیں، کرکٹ ہم استیں۔ ما گندگائیں کہ آ چیز، آ ٹورنمنٹ، فٹبال ٹورنمنٹ بوگائیں، والی بال بوگائیں، نہ کرکٹے۔ آ حسابا مردم چو رحیم صاحب ایں کہ شمارا چی فٹبال ٹورنمنٹ گرگا ایں، اوڑیں مردم نے کہ کرکٹ ٹورنمنٹ بکائیں، والی بال، یا نہ شمے نیمگا، آ نیمگا حب و واہگ نیستاں، خاص کر فٹبال نیمگا شما حب و واہگ گیشتریں۔ نہ واجہ، مئے درست ہرچی اسپورٹس بہ بن، چاہے والی بال بہ بی، چاہے کرکٹ بہ بی، ما انشاءاللہ ہرچ پہ مئے گما گوننگو۔ کجام وڑے کوانٹے وقت اگاں ہمے ضرورت بو، ما انشاءاللہ انو سپورٹ کناں۔ تو چی اندازہ تک مطمئن ئے کہ شریں وڑیا بوگا یا نہ لکمی استا؟ نہ، نہ، بالکل، بچہ کمی بیشی تو ہر چیزے توکا بی، نہیں کہ نہ بی، بلکہ شر جوانیں وڑیا اے دیما روانا اور انشاءاللہ ہمے وڑا کے اترا بدن مزید اسپورٹ ترقی ہم کنت۔ مہربانی۔ شاہ گل شاہ رخ خان، تحصیلدار تمپ، عابد صاحب۔ چہ درو طرف اللہ ایں۔ ما چہ اللہ ء امید داریں کہ انشاءاللہ ای کامیاب بی ٹورنمنٹ۔ شمے دعاانی برکت ء، شمے درستی مردمانی گا، شمے دعا گون بنت گون، انشاءاللہ کامیاب بی۔ مہربانی۔ اے کلب کہ رجسٹر بانشا چی فائدہ استیں رجسٹری؟ بچا پدا فائدہ یعنی چی استی؟ سرکار و تو زانے کہ ہچ نہ دا۔ ما ہرچی وتی کرا بی رجسٹر، ما وتی یعنی بزاں محنت ء چہ، وتی خوشی ء چہ، وتی شوق ء چہ ما وتا رجسٹر کناں و لیب پرمائیناں۔ سرکار ء نیمگا ہچ چیز نیست، و مارا سرکار ء نہ داتا بھی۔ آیا شمئے علاقہ ء توکا والی بال، اسپورٹ ء توکا نیست انگوں، کرکٹ نیست انگوں، آیاں ترا ایوڑیں ہمراہ سنگت رسگا نہ کہ ایوڑیں ٹورنامنٹ بکناں یا کہ تئی ہمراہ داریا بکناں، یا نہ تئی شوق فٹبال ء نیمگا گیشتریں؟ چونائی ء اسلم جان، حقیقتیں گپ من ترا اے گوشگ لوٹگاں کہ منی ذاتی جو شوق ہستیں آ فٹبال ایں، بلے چو کہ ما سجیں اسپورٹسانی شوق داراں، او تو یک گپے درمیان ء کت کہ ترا ہما مردمانی کمک گون ایں یا کہ آ مردمانی تو مدد چیا نہ کنے؟ من ترا دو گپ سرا گوشاں۔ یک گپے اے وڑا من ترا گوشاں کہ بچا انی مے وتی یک ایسوسی ایشنے فٹبال ء ماں بنائینتا، اڈ داتا۔ باید اش کہ ہما کہ کرکٹ والا ساتھی ہستاں یا کہ والی بال والا ہستاں، آ انچیں ایسوسی ایشن وتی بہ بنائیناں، مئے مدد و کمک آنی گون ایں۔ سر، اے تحصیل تمپ ء کسانیں کسانیں بازار ہستاں کہ اودا فٹبال روچی بی روچی نہ بی، گونڈلانی گوما ہمے گپ جنئے، یکے گوشی مارا فٹبال نے، یکے گوشی مارا ٹو نے، یکے گوشی مارا بوٹ نے، ایشاں تو چی پیغام دیگ لوٹے؟ پیسر ہم تمپے مردمانی مئے گوما یک رابطہ بوتا، ما تحصیل ء را وتی ڈسٹرکٹ ء حوالہ ء یا کہ ڈویژن ء حوالہ ء کمشنر ء کرا مئے گوانی نشست بوتگاں، بلے درمیان ء تسلسل ء را تمپے ہما کھلاڑیاں ختم کتا۔ ما لوٹیں کہ آ ہر وقت ء بیاینت، ما ہر وقت ء موجود ایں تربت ء توکا۔ مئے کار ہمیش ایں کہ فٹبالر ء چکویا چہ کیت ایں، ما آئی ء را ڈی سی صاحب ء کرا براں یا مخیر حضرات ء کرا براں۔ یا ادا منسٹرز یا کہ دگہ ایم پی ایز، ایم این ایز یا سیاسی شخصیات یا اے دگہ مخیر حضرات ہستاں، ما آنی کرا رویں، وتی کھلاڑیانا کہ ہستیں نا بالکل سپورٹ کنیں۔ ما وت ڈسٹرکٹ کے حوالہ مئے ہم کار ہمیشی کہ سپورٹ کنگ انشاءاللہ تعالی، اگر گونڈیں ٹیمے مئے کرا کیت ایں، ما آئی ء ہر چہ حوالہ تعاون کنیں انشاءاللہ تعالی۔ سر، اے علاقہ ء سطح ہستیں تحصیل تمپ ایش ء کش کرا علاقہ بازار ہستاں، تو آودے چی پہ درستیں لوکل گمٹے اے دگہ علاقہ، واجہ تئی ارادہ ہستیں کہ آوکیں وقتا شما اے دگہ علاقہ ء ٹورنامنٹ ترتیب بکنے؟ بالکل، واجہ مئے ارادہ ہستیں کہ ما دگہ جاگہ ہم بکناں، ہمے وڑا نظر آباد ہم ما کوشش کناں بکناں، نی کوشکلات ہم یکے ما بکناں۔ بلے ہر جاگہ ہما کہ ٹیم و چیز ہستا، کرکٹ ء جاگہ ہستا، ما ہمودا کرکٹ ہم کنائیناں، ہر جاگہ کہ والی بال ء شوقین ہم، ما ہمودا والی بال ء کنائیناں۔ اے نزوری گندگ کہ اے کاراں بکناں بہتری کیت۔ جی، کمی فٹبال ء و تو منگشی ہرچ، اگہ تو کمی ء گوشے برازیل وڑیں، من کلے نائجیریا وڑیں انچیں غریبی ملکاں کہ آؤدا فٹبال سک دیما شتا۔ مئے کرا کمی منی کلے چیز نہیں، بلے ہمائیں کہ علاقہ ء مردم سپورٹ بکناں فٹبال ء را۔ آ فٹبال شمئے دیما کیت۔ مانی ٹورنامنٹ کہ شروع کتا، منی خیال توکا منی ذاتی یک کلدارش توکا نہ لگتا۔ چو ظاہریں گپے، تو یک مردمی کرا روے آ تئی مدتا کنت، تو نشتگے کہ منانی تو جیسا کہ توجیل میں اسپورٹ یا کہ توجیل ایدگہ پڑاں بازیں کار تا، ہنو اندازہ بجن توجیل صرف یک ادارے نامے، یک سسٹمے نامے۔ ہنو توجیل ء چند وقت پیسرتر، ڈیٹ شاید منا یاد مہ بی، بلے انچیں مزنیں ٹورنامنٹے اڈ داتگ ات و ٹورنامنٹ کتگ۔ آئی ءَ پیش داشتگ۔ توجیل ءَ ذاتی طور ءَ و آئی ءِ چہ انکمے و زرے و مالے نیست ایں، بلے توجیل ءَ جیسا کہ تو بہ بے، تو کہ آئی ءِ صدر ئے، باقی گروپ بہ بی، ہرچی نثار ابراہیم بہ بی یا کہ آ دگہ سنگتانی بازینی نام گرگ نہ بی۔ تئی جند ہستیں گوں۔ منی جند ہم ذاتی طور ہستیں۔ واقعی چہ اے مردمانی جدوجہد، محنت ءُ کوشش ءِ ریکارڈی اے سسٹم ءَ شما بنائینتگ، ٹورنامنٹ کتگ۔ من چونی حقیقتیں گپ ءَ مرچی وتی گوشگ لوٹاں، وتی دلی گپ ءَ گوشاں۔ توجیل ءَ ہما کہ شما کپ ءِ دیمدرائی کہ کتگ ءَ، منی وتی ذاتی دل ءِ توکا یک انچیں اسپورٹ نیمگ ءَ شوقے پیداک بوت کہ من ہم انچیں یک کارے بکناں و پیش بداراں۔ توجیل ءَ، مثال پہ توجیل ءِ نقل ءَ بکناں۔ سر، اے تمپ یوتھ ایسوسیشن ءَ کہ کسانیں قدمے چست، کسانیں نہ، سکیں مزنیں قدمے، بلے ایشاں آئی ءَ کہ ابتدا تئی خیال ءَ کتگ، یا ہور ءِ اولی ترمپے، تئی خیال ءَ ہور ءِ اولی ترمپ چے اندازہ تک پدا رگام جوڑ بوت کنت؟ ما گوشیں ادا مشکلات سک باز بی، یک کارے کہ تو بندات کنے، مشکلات و ضرور بی۔ ما گوشاں آ وتی مشکلاتانا، بالکل تکلیفانا برداشت بکناں اور اے ٹورنامنٹ ءَ چہ بعد یعنی کہ تجربہ کمپلیٹڈ بی، گڑا آنا وت شوق بی کہ ما گیشا چہ گیش ٹورنامنٹ بکناں۔ اور ادا ضرورت ہمیش ایں صرف اور صرف گیشا چہ گیش ٹورنامنٹ کنگے، ادا ٹیلنٹانی اجاگر کنگے، ادا تربت ءَ ٹورنامنٹے بی یا گوادر ءَ ٹورنامنٹے بی یا پنجگور ءَ ٹورنامنٹے بی، آ بایدیں بہر بزوراں۔ ما پیری ہم شتگیں پنجگور ءَ یک ٹورنامنٹے ءِ فائنل میچ ءَ چارگا۔ چہ مئے کار ہمیش ایں، کسے مارا دعوت داں جاگہے ءَ، ما وتی گروپ ءِ گوما، وتی سنگتانی گوما رویں، ما آناں کستے رہنمائی کنیں، ما آناں ہرچی کہ مئے دست ءَ بوت کت کن، ما آنی تعاون کنیں، اگر مئے دست ءَ بوت نہ کناں، ما آنی جندے علاقہ ءِ منسٹراناں ہم گت کت کنیں کہ آ وتی نوجواناناں دیما بہ براں، اے نوجواناناں برائی چہ بہ بچاراں، پرچہ اے کار آ نہ کنگی ایں، اے کار ما اگر کنیں تو ما آنی مشکلاتاں کم کنگ لوٹگا ایں۔ اے سنگت کہ ادا یوتھ ایسوسیشن بنائینتا، اے کستیں ادے علاقہ ءِ منسٹرز باں، ادے قلعہ ءِ کونسلرز باں یا چیئرمینز وغیرہ باں یا تحصیلدار بی یا نائب تحصیلدار بی، کسے بہ بی، اے آنی مشکلات ءَ کم کنگ ءِ واستہ اہمیں رول ادا کناں۔ اہمیں رول ءَ را نوں ادا یوتھ ایسوسیشن ادا کنگا ایں۔ من گوشگاں اگر یوتھ ایسوسیشن ہمے وڑا وترا برجا بداری تو انشاءاللہ تعالی باز دیر نہ لگی کہ ادا جوانیں جوانیں ٹیلنٹڈ کھلاڑی باں کہ آ ڈسٹرکٹ فٹبال ایسوسیشن ءِ توکا لیب کننت۔ کہ ما ادا مندے ٹیم مرچی لیب ایں۔ اے مئے و شمئے ٹورنامنٹ ایں نا، تمپ ءِ مردمانی ٹورنامنٹ ایں، خاص تمپ ءِ مردمانی۔ اے خاص تمپ ءِ گانی ایں۔ اچھا، یعنی مئے و شمئے نہ ایں۔ بلے ما درستانی ایں۔ حال ما قرآن مطلب درستانی ایں۔ بلے تمپ ءِ توکا اتکگے، تحصیل تمپ ءِ کش گورا کس، تمپ ءِ توکا چی اندازہ تک پھر فٹبال ءَ چی اندازہ تک گندگا ئے یا کہ سپورٹ ءَ چی اندازہ اے دگراں گندگا ئے؟ ما فٹبال ءَ باز شری ءِ گوما، وشی ءِ گوما گندگا اوں کہ فٹبال، خاص کر فٹبال ءِ سرا توجہ باز بوگا ایں۔ باقی ٹیم ءَ ما تقریباً کم گندگا اوں، کرکٹ ایں، والی بال ایں۔ ما یعنی وتی مدد تحت ءَ شریں وڑے ءَ لیب کت کنیں، اگاں چندے بکنیں، بازاری مردمی سپورٹ گوں بہ بی۔ اصل بالکل چہ ما وتی مزدور کل مردمانی وتی یعنی تحت ءَ بزاں ما لیب کنیں، مارا سرکار ہچ دیگا نے۔ انوں مئے تربت ءِ ٹیم بوتگاں، کوئٹہ ءَ رواں، شریں پوزیشن گرا، سرکار ہچ نہ داں ایشانا۔ اے وتی یعنی اپنی مدد آپ کے تحت کناں۔ برازیل وغیرہ آودا سرکار آن فنڈنگ ءَ، بلے مئے کرا سرکار فنڈنگ نہ کن مارا۔ ما کوشش بکنیں دیما رویں۔ تو بچار، شمے ہمے جد و جہد، ہمے محنت کہ شما کنگا اتیں، انوں یوٹیوب چینلے ہم شما بنائینتگ، چنچو مخلوق شمے چینل ءَ چارگا ایں۔ اے چند مردمانی محنت ایں، تو ہرچ کار ءِ سرا محنت کنے، آئی ءِ ثمرہ ترا رسی۔ ہمے وڑا من وتی محنت کتا، جد و جہد کتا، گوں وتی ٹیم ءَ تمپ یوتھ فٹبال ایسوسی ایشن ءِ ہمبراہی ءَ کتا۔ چو من یک گپے انگہ اسلم صاحب واضح کنگ لوٹاں کہ لہتے سنگتاں منا سوال کتا کہ تئی اے پینافلیکس ءِ چیرا کہ جو لکھتا، اشیں یوتھ فٹبال ایسوسی ایشن۔ یوتھ، جی ہاں۔ منجانب یوتھ، جی، منجانب یوتھ فٹبال ایسوسی ایشن تمپ، تحصیل تمپ، جی۔ چونکہ من یوتھ فٹبال ایسوسی ایشن ءِ صدر آں و اے کارا کہ من کنگ آیاں، ظاہریں گپے من وتی ایسوسی ایشن ءَ ظاہر کناں۔ من مردماں ہمے سرپدی دیگ لوٹاں، جو کہ ادا لیب کہ کنگ آیاں، آ ٹیم ٹوٹل کلب آں۔ ٹیم کلب لیب کنگ آیاں۔ باز سنگتاں منا سوال کتا، تو منجانب تمپ بلک۔ من اے گپا لکھاں، گڑا تمپ ءَ کئے کنگا ایں؟ پدا تو منا سوال کنے کہ رحیم، تو ادا اے گپ لکھتا، تمپ ءَ کئے کنگا؟ سر، کرکٹ ءِ توکا ما گندگا ایں کہ ما لیگ سسٹم بی، علاقائی کھلاڑیاں زوراں، کسانی سطح تک۔ فٹبال ءِ توکا اے وڑیں چیز لیگ استاں، شما تربت ءِ توکا چلائینگا یا کہ دگہ کش گورا؟ جی او، ما بالکل گوشیں کہ بھئی تمپ ءِ سنگت مئے گوما رابطہ بداراں، مئے ڈسٹرکٹ ءِ گوما رابطہ بداراں۔ ہر وقت کہ مئے ادا ٹورنامنٹس بنتیں، ما وتی یوتھانا اجاگر کنیں۔ ما ہر ٹورنامنٹ ءِ توکا دو سے چار یوتھ ٹیم لیب داریں۔ اگر ادا چی بی، اگر یوتھی کیتے، ما آئی ءَ را ویلکم کناں، انشاءاللہ تعالیٰ ما آئی ءَ را ہم وتی تربت ءِ لیگانی توکا لیب داریں، انشاءاللہ تعالیٰ۔ اے ٹورنامنٹ آل پدا مئے درستانی۔ درستان کہ میشمے چی فرض بنی، میشمے چی حق است کہ مرچی ٹورنامنٹ میشمے حق چی اندازہ تک یا سپورٹ بکنیں یا کہ چی اندازہ تک شے ہیلپ بدیں؟ مستریں سپورٹ مئے ہمشہ کہ گراؤنڈ ءِ چپ چاگردگا 2000، 3000، 500 ہمیچو مردم نشتگا نا۔ اچھا۔ اگاں اے میت کے نا، ہاں۔ مرچی ٹورنامنٹ نہ بیتے۔ اچھا، اے کہ شمئے ٹیم تربت ءَ روگاں، کوئٹہ ءَ رواں، دیم ترا رواں، ایشی کجام حساب ءَ؟ شما سیٹ مردم ہستا یا زر گمک کنگا یا نا چندے یا کہ انچی فیس ایر کتا شما؟ نہ، بچا اے طریقہ اے وڑ ہے کہ اگر اچکا ہم وزیرے بی یا تو وزیر اعلیٰ بی، آ یک پروگرامے کہ وتی نام ءِ کمائینگ ءِ واسطہ، وتی نام ءِ مشہوریت ءِ واسطہ آ یعنی اے وڑیں مزنیں ٹورنامنٹ ایر کاں، نو ہما ڈسٹرکٹانا گوشی کہ تو یک ٹیم را دے مت، یعنی خرچہ سب آ ادا چی یعنی ٹیم روتے، آئی ءِ یعنی روگ و آیگ ءِ کرایہ داں اور فی پلیئر یعنی 600 روپی ڈیلی داں، بلے یک پلیئرے 600 آئی خرچہ نہ ایں، آئی برچی چو خرچہ کیتے، بلے پدا بھی مئے فٹبالر شوقین آں، انگتا ہمے 600 تربتا چے بغیر پنجگور چیا کوئٹہ بھی رواں، کراچی بھی رواں، اگر اسلام آباد را بدے، اود بھی وتی خوشی ءَ، یعنی شوق ءَ رواں۔ کہ ڈی ایف اے تو قانون لتے استاں، اسی طرح لاگو انگو آل مکران ءِ۔ سر، اے وا ظاہریں گپے کہ ڈی ایف اے جو صدر تقریباً بھی شیخ صاحب اتکا، آ پوریں سسٹم یک حسابی ءَ مئے ڈی ایف اے گون ایں، او ڈی ایف اے نیمگا چہ مارا ڈپٹی ریفری، چینجنگ، جو کہ ہما مردماں چینج کاں، پوریں سسٹم ڈی ایف اے دست ایں جی۔ سر، اے وھدے کہ اے رحیم صاحب ءَ اے چیز ابتدا کتا، یوتھ ءِ صدر ءَ، اچھی اندازہ تک شمئے کرا اتکا، شما اچھی اندازہ تک اے رہنمائی داتا، سر سوچ کتا؟ مئے سنگت کہ کار کنگا آں، شیخ صاحب یعنی گوانی رابطہ بوتا، شیخ صاحبانی گوما شریں انداز ءَ تعاون کنگا آں اور کار کنگا آں۔ مئے کستے یک گروپے ما بنائینتا، مکمل کستے آئے دے فٹبال ءَ دیما بہ با بس۔ مئے ٹیلنٹڈ ہرچی ہستا، ما اشاں دیما بہ براں۔ انو ما انڈر 17 یک کھلاڑی بلوچستان ٹیم ءِ توکا سلیکٹ بوتا مئے۔ اے مئے خوش نصیبی ایں کہ مئے کھلاڑی بلوچستان ٹیم ءِ توکا سلیکٹ بوگا آں۔ مثال کے طور پر ما انچو شتگیں، مرچی کہ حامد ادا جو ریفری گری کنگا ایں، اے نیشنل ریفری اے، اے پاکستان ءِ کستے پریمیئر لیگ لیب داشتا۔ مئے صرف کار وتی ٹیلنٹ ءَ را دیما برگ ایں۔ اگر ادا چشیں نوجوان کسان در کیتیں، ابیت انڈر 17 باں، انڈر 16 باں، اور کستیں یوتھ باں، اشانی کہ ٹورنامنٹ بنتے آ بیایاں، ما آہانا وتی جندے خرچہ چی را دیں، ما وت وتی خرچہ چی را دیں، آ کہ سلیکٹ بی گڑا آئی ءَ را پدا صوبہ وت فنڈنگ کنتے۔ بلے چاروکاں، ما اتکگیں ادا من ٹیم ءِ کپتان ءِ کرا۔ کپتان، تو مرچی اتکگے ادا آل مکران ٹورنامنٹ ءَ لیب کنگا ئے، تئی ٹیم سیم ٹیم بی یا نا ادا کمبائن ٹیم مرچی ترا گون ایں، تو تمپ ءِ تربت ءِ دیما لیبا ئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درستاں چہ پیش ما شمارا کلاں وش اتک کناں کہ اے ڈولیں ایونٹس یا ہستیں شما بہر زرتا و اے چیزاں کنگا ئے۔ اے ٹیم مئے کمبائنڈ ٹیم ہے، من مندا چہ آورتا دو سے ٹیم ہے۔ اچھا، تئی تحصیل تمپ ءِ توکا چوشیں پلیئر ہستیں، تئی خیال ءَ کہ آ انٹرنیشنل والا لیب ءِ قابل ایں، آ لیب دارگ بوگا نہ ایں؟ بچار ادا نوں پلیئر بیاہاں دیما تو گندے تے گنے۔ ادا شریں پلیئر ہستے، بلے انٹرنیشنل پرچہ نہ باں، باید ہم باں۔ ہمے اودے انٹرنیشنل لیب کنگا مئے وڑیں نا۔ او انشاءاللہ مئے کوشش بکناں، اود بھی انشاءاللہ کایاں تے لیب کت کناں۔ مہربانی شیخ صاحب، ما پہچان تو توجیل چینل ءَ چارگا یوٹیوب ءَ یا نا؟ بالکل، بالکل، من چنا وات احساس ویلپی اچھی ہے۔ احساس ءِ من نائب صدر دوم آں۔ سر، اے شما وتی چیز ذاتی اپنی مدد آپ کے تحت یا نا شمارا باقاعدہ فنڈنگ بی؟ سر، ادا فنڈنگ ءِ چو زیادہ چانسز نیستاں۔ ادا ما وت کوشش کنگا ایں، ما وت محنت کنیں، ما وت کستیں وتی تنخواہ ءَ چے، وتی یک سنگتے ءَ چے یا وتی علاقہ ءِ مردمے ءَ چے، ما زیاتر مئے کستیں نا مقصد پورا کہ بی، آ مئے وتی جند ءَ چے بی۔ اگر بوت کنت یک منسٹرے مارا فنڈے بداں کدی نہ کدی یا سالے ءِ سرا، 2 سال ءِ سرا، تو ما اودا چہ آنی پیسے آں چہ ما زیادہ سے زیادہ یک کسانیں ٹورنامنٹے انعقاد کنیں۔ باقی مئے ٹوٹلی ٹیمانا ما وتی مدد ءَ وت چلائینیں۔ ما اشانا بوٹ بھی چہ وتا چہ دئیں، ما اشانا وردی بھی چہ وتا چہ دئیں، مارا چشیں فنڈنگ نی۔ ماشاءاللہ، تو اے ٹیم ءِ دیما کہ وتی ٹیم تربت ءِ ٹیم ءِ دیما ایر اتکا، تو چچو اندازہ تک پر امید ئے؟ ما انشاءاللہ پر امید آں، مزید منی بنچا پلیئر شریں شریں نشتہ، کم سے کم مرچی آ پلیئر آ ڈول مارا سمجھا نیات کہ کاں۔ ما انشاءاللہ دومی ہاف ءَ کوشش کنیں، کم بیک کنیں، مارا سمجھا کاں انشاءاللہ۔ سر، اے تو وت وتی دورا کجا اسپورٹ ءَ گوں تعلق تے بوتا، کجا لیب تو کتا؟ سر، ما چونا منی فیملی کستیں گیمز استیں، فٹبال ایں، منی والد صاحب تربت اولی فٹبال کوچ بوتا، ما وت لیب کتا، منی براتاں لیب کتا۔ ما فٹبال تعلق چہ فٹبال ءَ، ما کرکٹ ءَ ہم عہدیدار بوتگوں ما، بلے فٹبال منا را دوستر بی اور فٹبال ءَ را من گیشتر لیب کتا اور من گیشتر لیب پرماتا۔ من 2002 ءَ چہ بگر تاکہ 2015 ءَ ڈی ایف اے کیچ ءِ سیکرٹری بوتگوں، مکران ڈویژن ءَ من کوآرڈینیٹر بوتگوں، من بلوچستان ءِ کستیں ایسوسیشن ءِ توکا ہم بہر زرتا۔ اے تحصیل تمپ ءِ، مثلاً مند تحصیل تمپ ءِ حصہ ای۔ تو اے ٹورنامنٹ ءَ چی اندازہ تک وتی سمجھے یا چی اندازہ تک تمپ ءِ سمجھے؟ ما ہمے سمجھیں کہ فٹبال کجام بھی جاگہ ءَ بھی سمجھو، اے انچیں گیمے، مئے سمجھو دومی لوگ ایں، ما تمپ ءَ وتی دومی لوگ سمجھیں۔ مہربانی۔ سر، اے بلوچی لیب کہ استاں، جِت ءُ کپگی، ایدگہ کہ لیب استاں، مکمل گار و گم بوگاں، ای بابتا تو چی گوشے؟ سر، من گوشاں لیب ہرچ وڑینی بی بی، ہرچ وڑیں لیبی بی بی، آ مئے کستیں نہ بلوچی لیب باں یا ہرچ لیبے کہ آ نیشنلی لیب کنگ باں، ما آئی توکا بہر بزوریں۔ انوں ما تربت توکا یک فٹسال گراؤنڈے بنائینگایاں۔ فٹسال توکا صرف اور صرف اودا سیون سائیڈ بی، یعنی ہفت کھلاڑی ہم بوت کناں، نو کھلاڑی ہم بوت کناں۔ آئی انوں گراسی گراؤنڈ تیار بی، انشاءاللہ تعالی عنقریب ہمے ماہ ءِ توکا تیار بیتیں۔ ما آئی بھی ٹورنامنٹ کناں۔ ادے ایسوسیشن مئے گوما رابطہ بکاں، ما انشاءاللہ تعالی آنا اودا بریں، لیب داریں، وتی کلبانی کرا سکارینیں اور ما اکیڈمی ہم بنائینگے چکرائیں۔ انشاءاللہ تعالی ما باز جلد اکیڈمی بنائینیں کہ مئے ٹیلنٹ ماشاءاللہ شکر اللہ کہ ما بلوچستان ہر وقت ٹاپ کنگائیں، تربت ڈسٹرکٹ بلوچستان ہر وقت ٹاپ کنگائیں اور ما بہاولپور ءَ گوں پاکستان ٹیم ءَ لیب کتا، ما سیمی نمبر آتکگیں۔ ما محنت جدجہد کنگائیں، انشاءاللہ تعالی ما دیما گیشتر جدجہد کنیں۔ والا چی اندازہ تک پر امید ئے کہ ادے عوام، ادے مردم و آوکیں مہمان ٹیم شمے گوما کوآپریٹ کناں؟ ما اے چیزا گوشیں کہ اے انچیں چیزے کہ بایدیں مہلوک مارا تاوان بکن، مارا دلبڈی بدن۔ اے مئے خیالا، آہانیوں خیالا اے شریں چیزے۔ مئے چک، مئے نوجوان چہ منشیاتا برکاں، مئے شوق ہمیشیں، ما ہمے امیدا کشیں چہ وتی عواما۔ چہ چی اندازہ نزوریاں تو گندگائے؟ نہ، ما رحیم ءِ، اسد ءِ، اختر عمر ءِ، ما اشانی ہمینچو توصیف بکیں، منی کرا ما الفاظ نیستاں کہ مئے علاقہ فٹبال مرتگ، اگر مرچی فٹبال زندگیں، رحیم و اسد ءِ برکت ءَ زندگیں، و اختر عمر ءِ برکت ءَ زندگیں۔ بلے انچو کار کہ رحیم و اسد تگرانی کنگا آں، من خیال ءَ ما یکے ءَ نہ کتگ۔ اچھا، گلیں چاروکاں، ما اتکگیں واجہ علی جسک صاحب ءِ کرا کہ آ ڈی ایف اے ءِ من خیال ءَ خازن ایں۔ جی سر، تو مئے علاقہ اتکگے، ما ترا وش اتک کنیں۔ تو مئے علاقہ چون دیست، خاص کر ادے مردم، ادے تماشا، ادے گراؤنڈ؟ سر، تئی علاقہ تو بہ سمجھ کہ منی لوگ ایں۔ جی۔ خاص کر تمپ۔ ما ادے کسیں پبلک ءَ گندگاں، ادے کسیں کماشاں گندگاں، ادے نوجواناں گندگاں، ادے کسیں باز شریں، سمجھدار و سنجیدہیں مردماں۔ منی جنسا کسیں فٹبال ءَ مرچی 22 سالیں تعلق دارگاں۔ ما اسد کلب ءِ صدر اوں۔ منی جند ءِ دو کھلاڑی، دادین ءُ دے کھلاڑی بھی ٹیم ءِ توکا گون انگو۔ او ما ڈسٹرکٹ ءِ کسیں نوکیں خزانہ چین اوں۔ نوں مئے مقصد غرض ہمیشیں کہ ما ادا اسپورٹ ءَ کسیں گیشتر توجہ بدیاں، پرچا کہ اے علاقہ توکا اسپورٹ کمچو مئے علاقانی وجہ چہ کمزور تریں۔ چی اڑ و جنجال دیما، چی مشکلات دیما، چی وشی شمارا؟ مارا انو فی الحال ہچ اڑ جنجال نیست۔ اڑ و جنجال با مالی، مالی چوشیں مارا جنجال نے، پرچہ کہ مارا مہلوک ءَ، عوام ءَ تاوان کتا، عوام ءَ مارا پورا تاوان کتا، مارا اڑ و جنجال چوشیں نیست۔ تنیگتا۔ دیما خدا بزان چی بی چی نبی۔ ہرچی کہ تئی دل ءَ استے مارا آگاہ بکن کہ باز جوانیں کاری بوگا ایں، ناں اشے توکا لہتیں کمی و کوتاہی است یا کہ بہتری واسطہ لہتیں سر و سوج۔ اے ٹورنامنٹ کہ آل مکران نام ءَ ایر کنگ بوتگ، شہید بوہیر و شہید مسلم نام ءَ زبردستیں ٹورنامنٹے۔ او اے دوئیں ٹیماں شریں شریں وڑیا لیب کت، گول و ہار جیت نا۔ او مندے لیبو خراب نہ ات، بلے مندا باز چانس ملت، آئی گول کت نہ کت۔ او منی تجربہ 45 سالے کہ تو زانے، ما آ فٹبال یلہ داتا، بلے منا زور کشان کنگا کہ آرگا آں۔ تو مطمئن ئے مئے لے کھلاڑیاں چی یا نا؟ ہاں، انو کہ مرچی کہ مئے موجودہ میچ بوتگا، اگر تربت ٹیم با کٹے تو خیر ما شارک ءِ مکس مبارکباد دیں، بلے تئی ٹیم ما مرچی مندے لیب ردی، مرچی کسی ٹیم سرا باز مطمئن بوتو۔ ما ای گپ ترا گوشیں کہ آئندہ ہی ٹیم شریں ریزلٹے کاری و انشاءاللہ ما عنقریب وت ٹورنامنٹ کنگا، انشاءاللہ کہ ما اے ٹیم با بھی تربت لوٹائیں۔ تو چیف آفیسر تمپے؟ جی ہو۔ تئی علاقہ تمپا شروع بیتا کلاوا؟ جی ہو۔ سر، آدگہ علاقہ میں فٹبال است، کرکٹ است، والی بال است، آیاں تو تعاون کنگا کو؟ نہ، آ من چونکہ ایریا نے آنا وتارا ڈی او است۔ آنا وتارا دے الگ ہی افسر است، پر دومی چکے نو آ چھ حساب نے اسپورٹس۔ نظر آباد تے اس نیچے لاکے۔ من یکے تھے۔ تو سے کلاوا جو دے ماں گو۔ ہاں، نہ، نہ۔ نہ، نظر آباد ہم انشاءاللہ اللہ خیر کا ٹائم نہ نگو۔ نوں من ترا یک جستے کئیں، تو جوانیں کھلاڑی جوڑ کتا، جوانیں نام جوڑ کتا، تو تئی عمر ماشاءاللہ نوں تو اتکگے ہما کماشی ءَ داں سرے دلا میار، بلے تو دلمراد ہمبلی جوڑ کتا گوں۔ اگاں اناں چوشیں پشپدے، چوشیں جوانیں کھلاڑی، چوشیں مردمے کہ تئی وڑا تو انچو اسپورٹ ءِ حوالہ کار کتا، انچیں دلمراد ہمبلی است کہ آ پدا ہمے وڑا تئی ہما کارانی پدریچ ءَ بزوری تو بروتے؟ کجام بازار ءَ بہ بی، گومازی، تمپ ءَ، کوانجاگہ؟ ما یکے جوڑ کتا، مئے اسد تگرانی ایں۔ اچھا، تو شہ آوکیں وقت ءَ؟ منی آخری وقت ءَ منی اسد تگرانی ایں، و اسد تگرانی ءِ جواب ہم نیست کہ چما چہ شتریں کمنٹری کن۔ خاص کر مئے علاقہ ءِ تماشائی تو چون دیستا؟ سخت علاقہ ءِ تماشا کیت کہ ما ایزانی پرس کہ مہمان داتکگاں، مارا ہما کسے عزت ہما شرف دیگا کہ ما بسمجھ کتی لوگ ءِ توکا، لوگ ءِ توکا ما نشتگ۔ کہ اللہ ادا بس مئے پرز ہمے بنی ما بیاں ادا لیبا بچاریں یا ناں دگہ کرسی ءِ چست کنگ یا دگہ چیزے بہ بی؟ لازم کرسی چست کن گوں، لازم چیزے کن، مثلاً ما لیب چاروکیں، لازم اے چیز مساعدہ ہستے۔ ماشاءاللہ، تا مرچی ابتدائی لیب ایں تا آخر فائنل لیب ءَ چہ مشا ہمے وڑا عوام گراؤنڈ کراؤڈ انچو ماشاءاللہ وش بہ بی۔ من کلا اولی چکرے کہ آل مکران مئے علاقہ بوتا۔ جی۔ اے ٹورنمنٹ چون گندگا تو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درست پیسر شی کہ ما وت تمپیگا ماشاءاللہ شہید بویر و شہید مسلم جان نام سر دے آل مکران ٹورنمنٹ اولی رندے کہ تمپے توکا آل مکران ہوتا، بالکل تو صحیح ہوش گئے۔ اور ماشاءاللہ مرچی افتتاحی میچ آ تربت اور مندے لیبا ہمیچو ماشاءاللہ کراؤڈ اتکگا، ہمیچو کراؤڈ منی خیال توکا ما کروا اسپورٹس مین کرکٹ چی تعلق داریں، بلے چونیا فٹبال ہم سک باز شوقین ہاں۔ ایچو کراؤڈ فرسٹ ٹائم من تمپے توکا دیستا۔ من باز ممنون مشکور ہاں کہ علی جان صاحب ہے کہ جوسا کہ بی این پی عوامی سینئر کارکن ہے کہ آئی را کہ ایچ فٹبال قدر بھی من یاد ہے، سینٹرل کمیٹی ممبر ہیں بھی ہم آرا کہ من یاد ہے کہ ہمارے سی بی با مقابلہ کہ ایچ لیب کنگا تھا کہ واجہ را اسد صاحب بلوچ سوشل ویلفیئر منسٹر ہیں، آئی را بلائیں تعاون دیا ہیں تگا، وہ باقی انو بھی گپ جنگا کہ خلیل تگرانی صاحب ہے، ما 1 لاکھ روپیہ اعلان بھی کو تھا کہ ما اشی بعد واجہ درست پیسر ما واجہ ممنون و مشکور ہاں کہ مئے لیب چارگا بھی اتکا، واجہ تعلق چو جوسا کائیں، باقی شارک با میکس ٹیم بھی جوڑ کت اتکا، باقی مئے لیب زبردست آ، منی کلا اشتو کا کمی کرسی اچ نیستا۔ گولی چاروکاں کہ مرچیگیں لیب آ شما چارت، اے شارک تربتا کٹت ہوتی یک گولی ناما کو پلنٹیگا و مندا ہار وارت و باقی یعنی مرچی اے ابتدائی میچ آ جوانی وڑیا بوت و انجام آ رسیت و آوکیں ٹیم آ مئے کوشش ہمیں بیت کہ ما ہمے وڑا شمارا اسپورٹ ءِ حوالہ ہر جاگہ کہ اسپورٹی بی بچاریں، مئے توجی چینل سبسکرائب بکنے و اشی ءِ ہما ٹلو ءِ گھنٹی ہم بجنے، مئے ہمراہداری ءَ بکنے و خاص کر وتی کامنٹس ءَ چیزی بھی ہرچ وڑی مارا سر سوج بکنے، مئے نزوری گندے، مئے نزوریاں مارا ہم بگوشے گوں کہ مئے نزوری چیاں کہ آوکیں وقت ءَ ما وتی نزوریاں بکشیں و خاص کر شمئے کرا توجیل ءِ واسطہ ہرچ وڑی سر سوجی بھی ما حاضریں، پچم شمئے اے وڑی سر سوجانی گوشدارگ ءِ واسطہ۔ مہربانی، من اسلم عثمان اجازت بدیے۔